Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Kapinga Koht menseng kapw rahnwet. Koht ih me mwahu. Nan pwurangata, luke iang pwurkan koaros. Amen. Kapingkihong Kauno nan kuloak wet ni mwaren Kaun Sises. Kasamwo komwi. Kitail pil ahneki ahn soumwahu, kamehlele me a komw soumwahu. Amen. Komw mihmi nan irairen soumwahu, I kamehlele me ieu widing en Tepil, de ieu mahwen me kitail tungoalenki met, iei soumwahu. Okay, eri ma komw soumwahu, amen, komw dehr pwung sasa ma komw soumwahu. Ahpw I men komw iang iang ia. Okay, pwehki I kamehlele me mie pilahn Koht ong komwi, ong ngehi, nan ehu ehu rahn. Oh komw dehr give up. Komw dehr pwangada. Komw dehr ketikihsang omw mehn sansaren. Okay, a Pwuhk Sarawi mahsanih, we are the good soldiers of Christ. Kitail anahne mahwen, kitail anahne peikehla. You know, just pahn mweidohng soahng ehu. Okay, en soahng ehu me kaidehn kupwuren Koht, pwe kaidehn kupwuren Koht soumwahu, I pahn pwurehng kupwureiong, kaidehn kupwuren Koht komwi en soh soumwahu. Okay, Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail me kupwuren Koht kitail en mwahula. Okay, eri atail topic rahnwet koasoakoasoia, rongorong mahsen en Koht komw pahn mwahula. Amen. Hallelujah. Kamehlele me soahng tohto kitail anahne ketin mwahngihala. Soahng tohto kitail anahne mweidohng en sink down in our heart, sink down in our mind. Amen. Alehiong kitail, peikiong, rongada. Okay, kupwuren Koht pwe kitail en ese. Okay, pwehki ma kitail ese, a kitail pahn mahwen ni pwung. Okay, kitail pahn pelian dahme kaidehn kupwuren Koht. Okay, oh kauwehla soahng kan me kaidehn kupwuren Koht. Pwe I kamehlele me me tohto kitail wie soh soumwahu. Oh I men ndaiong uhk mwahula ahmw. Okay, pwehki Krais ketin pwoulahr pahr riekid samwalahro. Mwahula kaidehn nan ekei. Okay, kaidehn nan ekei te, ahn koaros. Ahn koaros. Why? Pwehki Koht mahsanih. Duwehte mour soutuk, ahn koaros. Okay, pwehda Koht mahsanih me sohte kupwurki emen tehnselong ahla koaruhsie en kak ahneki mour soutuk. So menseng kapw rahnwet, amen, ni mwaren Kaun Sises, I lukehiong komwi. Okay, kitail kin kamp rongorong mahsen en Koht. Amen. Rongorong mahsen en Koht, pwe mahsen en Koht, Pwuhk Sarawi mahsanih me wia wini. Mahsen en Koht manaman, mahsen en Koht momour, mahsen en Koht me kin kakehlakahda omw pwoson oh ahi pwoson. Okay, glory to God. Eri I pahn kapakap, kitail ehupene kapakap lukehiong Ngehn Sarawi en ketin kahluwa kitail nan mahsen en Koht, pwe ekei ansou me kitail rongorong, kitail dehr rongorongki, you know, dahme salengatail kan me kitail pil peiman rong, ahpw kitail rong mweidohng Ngehn Sarawi en mahsen. Soahng ehu me komwi oh ngehi kitail rongada, soahng ehu me Ngehn Sarawi mahmahsanih kitail en wia, peik. Okay, pwe mwurin mehkoaros, peik uhdahn kesempwal. Amen. Ih me Koht kupwurki. Ih me Koht mahsanih kasalepen atail pil poakohng ih, ma kitail pil peik. A ma kitail rong, kitail sohte kapwaiada, kitail rong, wie rongorong, sohte wia mehkot provision me Koht ketikihong kitail. Hallelujah. Atail uhdahn pahn katiasang. So, I lukei komwi menseng kapw rahnwet ni mwaren Kaun Sises, sohte lipilipil ihs komwi, wasa komw ketiket ie, doadoahk, nan ihmw, nan mwohni. Amen. Glory to God. Then wasa ieu me komw ketiket ie. Hallelujah. Krais ketiket wasahn. Oh ni ata pahn pwungkipene, kitail release manaman en Koht. Amen. Nan kuloak wet, rahnwet, wasa me ke mihmi ie, ke pahn alehdi omw mwahula. Amen. Komw pahn alehdi omw mwahula. Amen. Glory to God. Hallelujah. Koledi nan mwaramwaramwail. Ih koasoia, rahnwet. Hallelujah. I pahn alehdi ahi mwahula. Amen. Rahnwet, I alehdier ahi mwahula. Pwehki sang ni dahme Koht mahsanih, kaidehn sang dahme I koasoia, dahme ke medemedewe, dahme aramas akan ndinda, ahpw wasa me komw ketiket ie, ma komw pahn ese aktikitikla mwohn silangin Koht, sohpeiong Kauno, likwerih mwaren Kaun Sises. Hallelujah. Nan omw pwosonen, omw pwosonen. Hallelujah. Praise the Lord. Pwe ihte me kakerenih kitail pena, de ihte me kitail kak pwungki pena, iei atail pwoson kamehlele Krais. Pwe I kamehlele me, ma duwehte long distance pwehki I doh, ahpw I pahn patohwan ong uhk, glory to God, pwe kitail pahn kariahla soumwahu, kamehla mwomwen soumwahu kan. Amen. Oh pil soang tohto me kin kahrehda pil soumwahu. Soang kei kitail keritingada imwintihtio. Pwe imwintihtio me ngehi kihong kitail soumwahu nan paliwaratail. Kihong kitail soumwahu ni palingehnitail. Amen. Pwe ih mehkot koadoahki en doahke paliwaromwen. Pwehki paliwaromwen kidikidki, audaudki madamadau kak en pilipil. Pwe ma pahn kak pwarokedi ahmw madamadau, ahmw pilipil kan, pilipil kan, oh ahmw kak en kan, dene mengeiong en doahke palingehnimwen. Amen. Ih me kahrehda kitail kin rongorong mahsen en Koht. Pwe mahsen en Koht kin sewese palingehnitail kan. Amen. Kakehlaka palingehnitail kan. Ei, I sahken ngehn de ih me kin kakehlaka kitail ni palingehn iei mahsen en Koht. Amen. Ahpw rahnwet. Hallelujah. Ma mie ngehn en peikasal wie, me mwahl seli nan omw madamadau, me mwahl seli limwahmw, kaus, kaus, sohpeiong, kondaiong, sohte omw pwung pohn ahi mour. I kaus uhk. Pwe ihte me kahrehda ke sohte pahn alehdi, ma komw pahn peikasal. Peikasalki me uhdahn kupwuren Koht ken mwahula rahnwet. Amen. Hallelujah. Pwe I kadehdehiong uhk ni mehlel. Hallelujah. Pil Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail 100 percent. Kupwuren Koht, komwi oh ngehi kitail en mwahula. Amen. Hallelujah. Exodus 15:26. Okay, Exodus 15:26. I koasoiaier me kitail pahn ahneki ahi soumwahu pil rongorong mahsen en Koht pwehki mahsen en Koht iei, I pahn nda iei wini. Amen. Iei pilawahn komour. Amen. Me kitail kin anahne. 15:16. Me mahsanih. I mean, 26, kupwurmahk. 15:26. Mahsanihong irail, ma kumwail pahn peikiong ie douluhl, oh kapwaiada dahme pwung, oh dadaur ahi koasoandi koaros, I sohte pahn kalokehkin kumwail ehu soangen soumwahu suwed, ko me I kalokehkier mehn Isip ko. Pwe iei ngehi Kauno me kin kamwahwih kumwailla. Pwe iei ngehi Kauno me kin kamwahwih kumwailla. Amen. Kitail anahne wiahda atail pilipil, koasoanehdi omw madamadau en kupwuromwi en. You know? Koht, iei ih me kin kamwahwih kitailla. Hallelujah. Amen. Ih me kin kamwahwihala atail soumwahu kan. Ih me kin kasaledekih kitailla. Ahpw yet, there is a requirement me Koht kupwurki. Okay, e mahsanihong kitail dene, ma kumwail pahn peikiong ie douluhl oh kapwaiada dahme pwung, oh dadaur ahi kosonned akan koaros. You know, kalahngan kihong Kauno pwehki I kamehlele me e kesempwal ong kitail. Kesempwal ong kitail, kitail en, okay, kapwaiada. Kapwaiada dahme Koht mahmahsanihong kitail. Kitail anahne kapwaiada, dene kapwaiada douluhl ahi kosonned akan oh dadaur. Amen. Hallelujah. Dene, ma kumwail pahn peikiong ie douluhl oh kapwaiada dahme pwung oh dadaur ahi kosonned akan koaros, I sohte pahn, amen, I sohte pahn, okay, sohte pahn kalokehkin kumwail ehu soangen soumwahu suwed ko me kohiengehr mehn Isip ko, pwe iei ngehi me kin kamwahwih kumwailla. Wow. Hallelujah. You know, Koht me kin kamwahwih kitailla. Glory to God. Okay, kita pil wadwadek nan Luk pahieu. E kasakasaia me ansou me mwahnakapwo, mwahnakapw toktoko. Rumak Luk 5:12, eh? Luk 5:12. Me mahsanih, ehu ansou, Sises ketiket nan kahnimw, wasa me ohl emen kin iang mie, me diren toktok. Ni ohlo kilangada Sises, ahpw paridiong nan pwel mwowe oh patohwan, Maing, ma komw ketin kupwurki komw kak ketin kamwakeleiada. Sises ketin kapahla limeo powe oh doahke mahsanih me mwahu mwakelekelda. Eri ni ahnsowohte toktoko ahpw kohsang rehn ohlo. Sises eri mahsanihong kedehpa ndahng emente, kowe oh kasalehiong pein kowe samworo, pwe en kasawih uhk, ke ahpw kihda meirong en kadehde omw mwakelekellahr, duwen me Moses koasoanedier. Eri rongen Sises ahpw lohkseli wasa tohto, oh aramas ngeder ahpw kin pokondohng reh pwe ren rong sapwellime mahsen kan, ale kamwahupen arail soumwahu kan, ahpw ketin ketila kalapwukala nan sapwtehn kan wasa kin loulou ie. Amen. Kamehlele me, okay, nan iretikitik 12 o kat kadehdehiong kitail me ohl toktoko kohdo reh oh peki, ma kupwuromwi, de ma kupwuromwi, komw ketin kupwurki ien mwahula, komw kamwahwihala. A Sises mahsanih wasa dene, I kupwurki, nan lokaiahn wai o dene, e mahsanih dene, if it is your will, heal me. If it is your will, then cleanse me. A Sises mahsanih, it is my will. Okay? Nan lokaiahn Pohnpei e sohte nohn sansal. Ma ke pahn wadek nan lokaiahn wai o, inenen sansal kowahlap ie. Dahme e koasoakoasoiahu me kupwuren Koht mwahula. Ahpw the point is, nan iretikitik 15, e mahsanih dene, eri rongen Sises ahpw lohkseli wasa tohto, oh aramas ngeder ahpw kin pokondohng reh pwe ren rong sapwellime mahsen kan oh ale kamwahupen arail soumwahu kan. You know, rong sapwellimen Koht mahsen kan pwe ren ale kamwahupen arail, de ale kamwahupen arail soumwahu kan. Eri atail subject menseng kapwurehng rahnwet iei rongorong mahsen en Koht pahn kahrehiong omw mwahula. Okay, dahme kesempwalki kitail en rongorong mahsen en Koht? Okay, nan Rom 10:17. Okay, kamehlele me, this is one of the well-known scripture. Okay, ahpw kesempwal ong kitail. Okay, kita wadek. Kamehlele me pwoson kin pwilisang rongorong mahsen en Koht, ahpw I pahn wadek pwe kita en kak, a mie nan pwuhk sarawi iang ie kohla wasao. Okay, e mahsanihong kita wasa dene, eri pwoson kin pwilisang ni rong mahsen en Koht. Okay, pwoson de kamehlele kin pwilisang ni atail rongorong mahsen en Koht. You know, ansou me kita pahn rongorong mahsen en Koht, iei kapakap, omw pwoson en me momour nan omw mohngiong en de mihmi loalomw en, en kehlailda, de en kaunda me ke sohte pahn mweidohng soumwahu en, okay, en kemeiukala, de en kaweiukala, de en kanakana. Ahpw loalomw en pwourkihda. Amen. Ni omw ese me kupwuren Koht ken mwahula. Kupwuren Koht ken kesihnenda, de ken kehlailda. Amen. Aleluia. Pwehki soahng tohto. Aleluia. Ke sohte men premature kohkohla. Well, I sohte ndinda me, ma kitail kohkohla soahng koaros sakanakanlahr, no. Well, ma ke ese me you run the race, finish your course, duwehte Pohl, me ih me kadehde, okay, me kaunsekalahr mehkoaros, soahng ih mehla, onopadahr. Amen. Kitail men mehla ni atail onopada. Well, I sohte kamwakamasakuk ngehnen mehla, no. Okay. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Okay. Kompoakepahi riei souleng ko. Kitail sohte anahne masak ngehnen mehla. Yeah, that's one of the weapons of the enemy. Kin wahdo ngehnen masak. Wahdo ngehnen masak. Pwe kitail en perki, you know, mehla. But the point is, rong. Rongorong mahsen en Koht. Okay? Wasa te kadehdehiong kitail dene pwoson kin pwilisang ni atail rongorong mahsen en Koht. Eri pwoson kin pwilisang ni rong mahsen en Koht, oh rong mahsen en Koht kin pwilisang ni padahk duwen Krais. Rong mahsen en Koht kin pwilisang ni padahk duwen Krais. Krais iei omw mwahula, Krais iei ahi mwahula. Oh, hallelujah. You know, this is the question. What are you listening? Dahme ke wie rongorong? Ma omw soumwahu en sohte kak mwahula, dahme ke wie rongorong? Maybe sohte men ndaiong uhk, ahpw pein kowe, ke pil pein wie rongorong sang nan omw kekehn, nan omw pepehm, nan loalomw, nda me omw soumwahu en sohte kak mwahula. Well, the good news is Jesus is still the same yesterday, today, and forever. Hallelujah. Oh Sises still ahnikihte manaman en kamwahwihala soumwahu. Amen. Oh ketikihong kitail manaman koaros pwe kitail en powehkihdi doadoahk en tepel kan, doadoahk en imwintihtio, iei soangen soumwahu, dihp, okay, mehla, okay, mehla me premature, pwe ke kak mwadang kohkohla. Ke saik lel, accomplish, kaunsekala, ahpw kitail pil mwadang kohkohla. Amen. Ih me kahrehda kitail pahn tamataman, kitail dehr mweidohng soahng ehu en kin justify, pwe kitail sohte lel dahme Koht inoukihdi. Koht inoukihdi, with long life will I satisfy you. What is that? Ma kitail pahn kin loalopwoat, kitail pahn peik, kitail pahn kapwaiada kolokol ah kosonned akan, with long life, e pahn satisfy kitail. Amen. Kapai ehu met. Hallelujah. Kaidehn me mour wereita, ahpw satisfy. Okay, kitail mour werei, kitail ese me kitail kapwaiada, kaunsekala pekeren Koht pohn atail mour. Amen. Okay. Eri, ih kesempwalpen wie rongorong mahsen en Koht. Hallelujah. Well, ma kitail ahneki eripit en Koht, kitail pahn lokehdi soangen rongorong teikan me mie me sohte katepe. Dahke wie rongorong me kin sohte sewese omw pwoson en lokehdi? Pwe padahk en Krais, iei ih, okay, iei ih me kin kakehlakahda omw pwoson oh ahi pwoson. Pwoson duwehte the power source. Amen. Pwoson duwehte soahng ehu me kitail kin wia pehte pwe kitail kin enge soahng kan ni palingehn, okay, me inoupe mie. Inoupe ehu me mwahula. Inou kei met mwurin Sises ah ketin pwoula sarawi, iaskihda mour kapw. Amen. Inowo kohiong koaros. Hallelujah, kohiong koaros. Kaidehn the disciple ko, kaidehn tohto pwihn me mwahula me kitail wie wadwadek nan Luk 5-o. Amen. Ahpw ong koaros me pahn pwosonla. Kaidehn ih me mahsanih nan Mark 16. Okay. Mark 16. Okay, iang ia, kita kohla mahs Mark 16. Praise the Lord, praise the Lord. Rongorong, amen. Rongorong mahsen en Koht. Okay, soang teikan kita anahne iradi. Matthew, Mark. Okay, Mark 16:16. Hallelujah. Okay, me mahsanih me pahn pwoson oh papidaisla pahn mourla, a me sohte pahn pwoson pahn lekdekla. Manaman pwukat pahn kin ieiang irail kan me kin pwoson. Amen. Ih me kesempwalki me mour en pwoson. Okay, pak tohto kitail kin underestimate mendahte, a ke songosongen lel pwoson. No. This is required nan omw mour, nan ei mour, nan ata mour en souleng. Uhdahn kita anahne. Pwehki Pwuhk Sarawi kadehdehiong kita nan Ipru 11:1 lel 6. Okay, tamataman me pwoson iei koapworopworki, okay, soahng kan me kitail sohte kin kilangki mesatail ahpw kitail kasikasik. Hallelujah. Pwoson kin tepda nan omw mohngiong en. Pwoson kin tepsang ni ahmw rong mahsen en Koht, mahsen en Koht kohdihla nan omw mohngiong en, nan omw mohngiong en ke kin medemedewe kupwuren Koht. Amen. Eri kin kaipwihdi soahng tohto me ke kin kadehde ni kilin omw, duwehte omw ahn lukehiong Krais nan omw mour. Once ke rong padahko, ke loalehng mahseno kirla nan omw mohngiong, ke kamehlele, kadehde, eri sang mwurin mwo mie koapworopwor ieu. Ni ahmw sohte kilang, sohte kilang mour soutuk exchange o wiawi, ahpw there's, mie kadehde mehlel ieu birth nan omw mohngiong. Pwehki ke kamehlele Ngehn Sarawi siliedi. Me kahrehda wasa koaros me kitail mie, kitail sohte kak manokehla me mour soutuk ahmw. Well, tepel kak wia soahng koaros me kak wia, pwe en songen kamanokehla. Okay, kahrehiong uhk ke sehsehla me mour soutuk ahmw de soh. Okay, ia mwomwe pahn pitihkin uhk en rong soahng kan me sohte katepe, soahng kan me pahn kihong uhk peikasal. Amen. Rongorong kesempwal. Pwe rongorong kin kaipwihdi, kakairada, kakehlakahla. Okay, ata koapworopwor. Pwe ata koapworopwor poahsoandahsang, ata kaidehn ni ata rong mehkot. Ahpw rongorong mahsen en Koht me pid padahk duwen Krais. Amen. So I men kakehlaka komwi, rong mahsen en Koht. Amen. Hallelujah. Ahpw doula pil mahsanihong kitail wasaht. Okay, kesempwal. Okay. Oh, hallelujah. 16, nek dahme I wadwadek ieu. Okay, Mark 16, 16 and down. Okay, e mahsanih 17: Manaman pwukat pahn ieiang irail kan me kin pwoson. Re pahn kin kausasang ngehn suwed kan rehn aramas ni mwarei. Re pahn mahsenki mahsen en liki kan. Okay, ma re pahn koledi pehrail kan snake kan, oh ma re nimala mehkot me poison, re sohte pahn mehkihla. Re pahn kihdahng pehrail kan pohn me soumwahu kan, re pahn kehlailda. Oh, hallelujah, Jesus. Amen. Ih me kahrehda me soumwahu kan kitail kin kihdi pehtail kapakapkin irail, pwe ren kehlailadahsang nan arail soumwahu kan. Okay, ren mwahula. Ei, kehkehlik ieu met. Okay, me pahn pwosonla re pahn mourla. Amen. Manaman pwukat pahn ieiang me kin da? Me kin pwoson. Wehwehki kitail pwosonla, kitail mourla, pwoson. Manaman kat pil pahn ieiang kitail. Manaman en da? Ei, kaidehn manaman en, okay, kitail en kahdankihte souleng. Ahpw manaman en kausasang ngehn sauta kan, manaman en kauwehla doadoahk en imwintihti kan. Amen. Praise the Lord. Ih me kahrehda rahnwet ni ata rongorong mahsen en Koht, dehr mweidohng. Okay, soahng ehu en kohdo pitih uhk me mwahula kaidehn ahmw. Well, ma ke mihmi wasaht ke wie rongorong, okay, ke wie rongorong mahsen en Koht, mwahula ahmw. Amen. Dehr mweidohng. Okay, kamehlele me ke sohte me soumwahu kin men sosoumwahu, unless ma ke men sosoumwahu. Amen. Aleluia. Ma ke men sosoumwahu, well, saik aramas soumwahu me I kilangada kin pereperenki ah soumwahu. Okay? Pwe soumwahu sohte mengei. Kilang, I pahn ndaiong, just imagine that word, sohte mwahu. Okay, dahme sohte mwahuki? Okay, ahmw pwoud sohte meirki apwahpwalih uhk. Okay, dahmw nohno pahpa sohte meirki, sohte kemmelki apwahpwalih uhk. Ihwen ah sohte mwahu pwe pahn kin pirapahla, kauwehla amwail ansou, kihsang ahmw peren. Aleluia. Kin kahrehiong uhk kaulimala soahng tohto. Okay, kitail pil men melahr, ahi mehla mwahusang. Kompoakepahi, well, ke dehr iangedi. Ke dehr iangedi soumwahu en. Amen. I sohte koasoakoasoia me I sohte kin soumwahuda. Soumwahu kin kohdo, mie ahi pwung en pelianda oh kaus, tiakedihla. Amen. Ahpw ih me kitail tepkihda. Okay, pwe kaidehn mwahulahte me kitail men anahne. Ahpw kitail men peikiong Koht. Okay, pwe kitail sohte men mwahula rahnwet, a lakapw pali kitail pil pwurehng soumwahuda. Amen. Ia uwen kapai ma ke mwesel kohkohla rehn Kauno, likin soumwahuda ke ahpw kohkohla rehn Kauno. Amen. Ke audahte meirpene, iohnopadahr, mwesella rehn Pahpa Koht. Amen. So the point is, me I koasoakoasoia, manaman pwukat pahn ieiang irail kan me kin pwoson. Well, pwoson kin pwilsang ni rongorong mahsen en Koht. Pwoson kaidehn ke tikidahte, okay, ma ke pil kin sarawi, ke kak sansarawi ahpw soh pwoson. Amen. Aleluia. Ahpw rongorong mahsen en Koht. Glory to God. I men kitail en kohla, iang ie kohla pil nan Aiseia. Kitail pahn doulahr pil kapakap. Pwe I kamehlele me Kauno, okay, mwahngih, mie ekei kitail me anahne mwahula. Well, I men ndaiong uhk udahn I kamehlele, aleluia, me mwahula ahmw, oh rahnwet ke kak alehdi ahmw mwahula. Aiseia 53. Okay. I men highlight dahme kesempwal. Aiseia 53, ma ke iang ie, iang ie wadek wasadana. Iretikitik ehu, kesempwalpen dahme Aiseia koasoakoasoiadana. Aramas akan ahpw sapeng patohwan, ihs me pahn kamehlele dahme kitail kadehdedahr et? Ihs me pahn kamehlele? Ke pahn iang pwihn en hanging. Ihs me pahn kamehlele? Peipeiseli, ke sehse ma ke kamehlele de soh. De ke pahn iang koasoia, ngehi kamehlele. You know? Tamataman me nan sangete nan Madiu, kohla ko wadek rahnwet. Ma, aleluia. Mwurin atail ehupene ke pahn kohla wadek Madiu 8, Madiu 9. Duwen seiloak en Krais ansou me e wiewia sapwellime doadoahk en kamwahwihala me tohto. E kin kalapwukala kohdo kamwahwihala me soumwahu, kalapwukala kohdo kamwahwihala me soumwahu. Sohte pak ehu e nda pwehki ahi manaman. Okay, kitail kin nda pwe Krais manaman. Yes, Krais manaman, ahpw sohte pak ehu e operate ni ah wia Koht emen. Aleluia. E tehtehn wia Koht emen, ahpw kasalehiong kitail me Koht, ahmw pwoson, pak tohto kin koasoia, ahmw pwoson en me kamwahwihukala. Ahmw pwoson en, other way of saying, ahmw pwoson en, pwehki ahmw kin rongorongte kamehlele mahsen en Koht, kahrehda kamwahula. Aleluia. Pwoson kin pwilsang ni rongorong mahsen en Koht. Amen? Ih me kahrehda ke anahne shutdown soangen ngihl teikan me peipeido soh katepe. Aleluia. Ma ke men mwahula, ma I men mwahula, ritikedi sang soahng teikan. Aleluia. Pwe mwahula ah mwo ahi. So ihs me pahn kamehlele dahme kitail kadehdehier et? Peidek. Ihs me pahn kak marainkihla doadoahk en nin limen Kauno nan irair wet? Oh, aleluia. Ma kitail pahn sapeng, I pahn koasoia ngehi, ngehi maing Koht. Tamataman Aiseia wiahte prophet en Koht. Koht kin mahsen through Aiseia. So, nan irair pwukat, okay, keidi sang. Okay? Iretikitik riau dene, iet kupwuren Kauno, sapwellime ladu en keirda, rasehng kisin tuhke kis, me kalawa kan wasada nan pwel madekeng. Sohte wahu ehu de lingan ehu me mie reh me kitail kak lingankihla oh inangih kilang. Okay? Sohte mehkot mwahu mie ni paliwere. Sounds like ihs me koasokoasoia. Koasoia dahlikamw. E koasoia tuhke pil patehng. Sohte mehkot mwahu mie ni paliwere. Well, kitail saier, ihs me koasokoasoia. Aiseia mihmi nan taimo, kohpada pwe kalelapak ni tapi, iretikitik ehu dene, ihs me pahn kamehlele dahme kitail kadehdedahr et. Wehwehki oh kohpada rahn Krais ah pwoula. Ih me kitail rongorong. Pwoson kin pwilsang ni rong mahsen en Koht, mahsen en Koht kin, de, atail rong mahsen en Koht kin pwilsang duwen padahk en Krais. Padahkpen Krais. Well, ih met me kitail koasokoasoia. Me Krais, aleluia, ketikihdohng kitailehr manaman unsek. Amen. Ke dehr mweidohng tepel en ndaiong uhk me sohte ahmw pwung, sohte ahmw manaman. Mie ahmw pwung ma ke kamehlele me Krais me wia ahmw Koht, ahmw Kaun. Ke ahpw pil doula mahsanih wasaht dene, sohte mehkot mwahu mie ni paliwere me pahn kahrehiong atail men keiong mpe. Uwen Sises ah ketin lokolok, kamakam, e sohla mwomwen Koht ni ansou me e lokolongki dipatail kan. Siluh, kitail mwamwahliki oh sohpeisangehr sohte men kilang ohl en lokolok men, ih me ahnlahr soangen medek koaros. Aleluia. Okay, kitail, de, ahnlahr soangen medek koaros. Sohte emen mie me men kilang kitail. Aleluia. Sohte emen mie men kilang kitail kin pohnsehse, pwe likamwete sohte mwahn ih mehkot. Okay, iretikitik pahieu. Ahpw atail tungoal lokolok kan me lokolongki, me Krais lokolongki. Ahmw lokolok, ahi lokolok me Krais lokolongki. Atail medek me toutoukihla. Amen. So, ansou me ke kin medek, tamataman, ih me ketin toutoukihla pwehki komwi oh ngehi. Ahmw lokolok me lokolongki. Ni ansou wet kitail medemedewe me Koht me ketin ketikihong lokolok wet. Ahpw soh, iretikitik limau, ahpw soh dipatail kan me lipwalipwkihda, dipomw oh dipei. Ooh, hallelujah, Jesus. Thank you, Lord. Oh atail wiewia suwed kan me wowohkihki. Lokolok wet kamwahwih kitailla. Lipwen ohla kan ni paliwere kaunsaki kitailla. Well, Krais lokolok de soh? Amen? I kamehlele me Krais ketin lokolok. Krais ketin weirengki, medengki, alehiong kahlepe. Okay, pwehki komwi oh ngehi rahnwet. Amen? Ihme I men ken esehki me uhdahn kupwuren Koht, mwahula ahmw. Okay, Koht pil ketikihong kitail manaman unsek ma kitail pahn pwoson. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. You know, ma ke soumwahu, ke dehr expose. Ke dehr mweidohng tepel en lipitipiti, you go discourage wasahn. Ma ke soumwahu ke anahne kapakap, ke kak ntingkihdo, pwe kitail pahn kapakapki ahmw soumwahu wet. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Mie kahrepen atail rongorong mahsen en Koht. I think kitail rong mahsen en Koht pwe kitail en direkisoi de koasoiepe. Amen. Ahpw kitail rong mahsen en Koht ese me Koht mahsanihong uhk rahnwet pwe mwahula ahmw. Amen. Oh I koapworopworki, ma mie me pil pahn kohda rong mwurin met, ni ah pahn rong kamehlele, koapworopworki dahme Koht mahsanih: Mwahula ahmw, mwahula ahi, saledekla ahi, saledekla ahmw. Amen. Pwe kita dehr mihmi pahn kanoadoak en imwintihtio soumwahu. Pwe ih kahrepen kahlepen Krais ah lokolok, pwehki kita en mwahula. Amen. Kita en mwahula. Karapa santa rapa kando. Amen. Amen, amen. Hallelujah. Okay, ma pil mie noumw seri. Okay, praise the Lord. Kapinga Koht noumw seri soumwahu. Okay, ni atail pahn kapakap, ke pahn pwil pohmw. Me ke pahn pwil pohmw en powe, ma ke rahnwet uhk, ale pohmw en kihdi powe. Amen. Tamataman dahme kitail koasokoasoia nan Mark 17, 16, eh? Okay, me katamankin kita. Mark 16, 16. Okay, e mahsanihong kita. Okay, ma kita pahn pwoson. Me pwoson. Hallelujah. Dene me pahn pwoson oh papdaisla pahn mourla, a me sohte pahn pwoson pahn lekdekla. 17, manaman pwukat pahn kin ieiang irail kan me kin pwoson. Amen. Ngehi pwoson, I kamehlele. Kamehlele me mahsen en Koht momour. Mahsen en Koht manaman. Oh I kamehlele me sohte ahn tepel ah pwung pohn ei mour oh pohn nei seri kan. Okay, soahng kan koaros me Kauno Koht kihong, okay, ei pwung ien kakaun. Especially ih me I keieu kaun paliwar, I mean, Kauno me kaun. A me I koasokoasoia, ngehi me pahn mweidada de ngehi me pahn erahdi. Amen? Hallelujah. Iei kapakap, ahmw pwoson en mourda nan ahmw mohngiong. Ke dehr mweidohng soahng ehu en stroke, en padikedi ahmw pwoson en, kahrehda ahmw pwoson en sohla doadoahk. Pwoson kin pwilsang ni atail kihong kupwuratail mahsen en Koht, kamehlele, ale iang uhk. Hallelujah. Whatever, ihs me katapanki dahme aramas pil pahn nda. Amen? Of just you and the Lord, and you know yourself. Ke ese mour. Okay, dahme ke mihmi loale. Sohte mehkot me sohte kak pahn kupwuren Koht. Sohte. Amen? Kauno still ieias rahnwet. Oh mahsanihong kitail wasa, manaman pwukat pahn ieiang irail kan me kin pwoson. Re pahn kin kausasang ngehn suwed akan. Okay, rehn aramas ni mwarei. Well, kitail ahneki pwuhng en kausasang. Me pwoson kan ahneki pwuhng en kausasang ngehn suwed akan. Okay? Rehn aramas akan ni mwaren Sises. Hallelujah. Kilang, ke sohte anahne raparapahki seli. Amen. Ke sohte anahne raparapahki seli aramas en kohdo kausasang ngehn saut me kin kedkedi repwe iuk. Ma ke ese, ma ke pil mihmi wasaht, ke wie rongorong Kauno mahmahsanih, pwehki lel ansou me ngehn saut kin kohdo soangen. Okay? Well, ma ngehn saut kin kedi repwe iuk, a ke pil, amen, expose it. Kitail en kapakapkihla. Amen? Kauwehla, kariahla, kausasang ni mwaren Kaun Sises, eh? Dene ni mwarei re pahn mahsenki mahsen en liki kan. Hallelujah. Mahsen en liki me koasokoasoia nan lokaiahn wai koasokoasoia, they will speak in tongue. Hallelujah. They will speak in a new tongue. Okay? New tongues. Praise the Lord. Re pahn lokaiahki lokaia tohrohr. Me kahrehda ma ke kin rong aramas lokaia tohrohr, hallelujah, ke dehr pwonopwonki. Ke dehr pil soangen kawehwehla de ke pil kawehwehdo. No, mehmen me pwosonla pahn audaudkihda manaman pwukat. Pwoson kin kohsang ia? Pwoson kin pwilsang ni atail rong mahsen en Koht. Mahsen en Koht kin kohsang ni atail rong padahk duwen Krais. Pwe iei Krais me Aiseia koasokoasoia, ihs me pahn kamehlele dahkte I kadehdehda ret. Hallelujah. We're gonna pray. I kamehlele me Kauno mahmahsen. Lasin, lasla dene, re pahn kausasang, re pahn kin kausasang ngehn suwed kan rehn aramas ni mwarei. Re pahn mahsenki mahsen en liki kan. Okay, ma re pahn koledi pehrail kan sineik kan, oh ma re pahn nimala mehkot me pwoisin, okay, re sohte pahn mehkihla. Re pahn kihdahng pehrail kan pohn me soumwahu kan, re pahn kehlailada. Oh, hallelujah. Kauno me mahsanih kitail en kihda pehtail pohn me soumwahu kan, re pahn kehlailada. Amen. Ansou koaros me kitail pahn rong mahsen en Koht, kitail pahn apply, rong apply, rong apply. Ma mahsanih, glory to God, kahrehda ke dehr pil perki, ke dehr pil koasoia, okay, rahn teio, unless ma ke saik mweidohng Krais nan omw mour. Amen. Ipwsapahl. Ih me kahrehda pak tohto kitail kin ahneki masak en aramas de kamwangei kitailda, de poisoni kitailda, de corona me kohkohseli, de soumwahu kan me kohkohseli. Okay, ke perki. Well, here, mahsanih dene, ma re pil pahn doahke snake kan, de nimala mehkot me poison, re sohte pahn mehkihla. Re sohte pahn mehkihla. Praise the Lord, why? Pwehki Koht me pahn doandoare kitail. Kitail me kin kolokol seli, mwomwen wauneki seli, pwe suwed, aramas de sehda. Ih me kahrehda tepel pil inenen maing mwadong kin kitail seli. Okay, pwehki. Okay, eri amw assignment koi ko wadek nan Madiu 8, Madiu 9. Duwen Krais eh kin ketin kamwakamwahwih irailla, mahsanih. Okay, amwail pwoson me kamwahwih kumwailla. Pwoson me kamwahwih kumwailla. Amen. Hallelujah. Okay, iei ai kapakap. Ngehn saut akan me rokorok re pahn pwarada. Hallelujah. They will be manifest themselves. Hallelujah. By the power of the name of Jesus. Hallelujah. Glory to God. Amen. Soangen ngehn saut akan me kin ketiket ire pwe iuk. You know, kesempwal kitail en rong mahsen en Koht. Kitail apply pwe. Kilang. Hallelujah. Kapakap kin ie mahs, pil soumwahu. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Okay, Beverly. Beverly. Hallelujah. Glory to God. Ni mwaren Kaun Sises, ke tapang kapakap. Amen. Tapang kapakap. Hallelujah. Praise the Lord. Kamehlele me mwahula ahmw rahnwet. Okay? Iei ai kapakap mahsen en Koht me kitail rongorong en stir up nan ahmw mohngiong en. Koapworopworki, kamehlele me Koht iei ahmw mwahula. Okay, Kauno. Okay, me kin kamwahwih kitailla. E ketikihong kitail mware, ketikihong kitail manaman unsek, kihda pehtail kak kapakapki me soumwahu, re pahn mwahula. Me pwosonla. Amen. Glory to God. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Kahrehda ni ansou me kitail pahn kapakap, kamehlele, kadehde, ko alehdi ahmw mwahula rahnwet, eh? Amen. Amen. Hallelujah. Well, let's pray, eh? Hallelujah. Glory to God. Amen. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ma ke kak doakedohng nei sehla, de doakedohng screen a. Okay, pwe I pahn doahke. Hallelujah. Praise the Lord. Okay. Mighty God, kalahngan en komwi. Kapingkihong komwi oh maing Koht nan kuloak wet. I release mwahula pohn mouren koaruhsian me anahne mwahula nan kuloak wet ni mwaren Kaun Sises. Hallelujah. I release mwahula nan kuloak wet ni mwaren Kaun Sises. Soumwahu koaros nan kuloak wet. Sohte ahmw pwung pohrail. Hallelujah. Pwe dihsang wasa me ke mihmi ie nan paliwararail, I keriahla soumwahu koaros sangete nan mengerail lel ni nehrail kan. Father Lord, I release healing ni ahmw ketin inoukihdi. Ma se pahn kihda peht pohn me soumwahu re pahn mwahula. Pohn mouren serepein menet. Hallelujah. Koledi, ia wasa soangen soumwahuda. Ma pil mengmedek. Okay, nan pehmwen. Doakedo I pahn doahke, ko doahke. Ia wasa ni paliwaromwen. Hallelujah. Amen. Glory to God. Hallelujah. Father Lord, right now I release your healing. Ni mwaren Kaun Sises pohn serepein menet me anahne mwahula. I keriahla soumwahu, tiakedi, kauwehla. Hallelujah, sohte pwung ahmw pwung powe. Hallelujah, ni ah wia tehnpesen Koht, wia sapwellimen Koht, se ahneki pwung koaros, manaman koaros, dahme se irehdi, pahn irairdi, kahrehda se irehdi soumwahu wet. Hallelujah, se kause isang soumwahu wet. Pwe se kamehlele rahnwet me mwahula aht. Kalahngankihong komwi, Lord God, request me pil, seri menet me pil soumwahu, I release mwahula pohn ah mour. Sangete ni menge oh lel ni neh. Kalahngankihong komwi mwahula koaros at. Oh I kadehde mwahula nan kuloak wet, oh Father Lord. I kauhdi. Hallelujah. I kauhdi. I keriahla soumwahu koaros ni mwaren Kaun Sises. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Amen. Hallelujah. See, sohte mehkot me apwal rehn Kauno. Amen. Ke dehr kanaiehda ahmw soumwahu en. Okay, ke dehr pahkihla, ke dehr pahn kisin suwedki ape. Never, don't allow any sickness, pwe kaidehn kupwuren Koht soumwahu. Amen. Kaidehn kupwuren Koht ken sosoumwahu. De noumw seri kan en sosoumwahu. Amen. Mwahula ahmw. Mwahula ahmw. Amen. Praise God. Praise God. Hallelujah. Kalahngan en Koht. Amen. Okay. Praise the Lord. Praise the Lord. Kitail pahn uhdahn kamehlele me kupwuren Koht, Koht kin mahmahsen rahn koaros pwe ih kupwure kitail en kehlail. Amen. Kitail en kehlail. Kitail en momourki mwahula kupwuren Koht. Amen. Ansou koaros. Kalahngan en Kauno, eh? Amen. Be blessed, be blessed, be encouraged. Rong mahsen en Koht. Okay. Peik. Kitail sohte pahn sapeik. Kalahngan pahn ndaiong ke kak alehdi ahmw mwahula ma ke pahn continue sapeik. Weweid nan alen sapeik. Ke pil pahn pwurehng openda wahnimwen soumwahu. Ekei en kohdo pitipiti kitail de imwintihti en kohdo pitipiti kitail. Peikiong Kauno. Glory to God. Amen. Hallelujah. Kalahngan en komwi maing Semei Koht, kalahngan koaros me pil rongorong irail kan me sai, pil pahn douda rong mwurin met. Koht Lapalap, kalahngan en komwi, I release manaman en Koht pohn sapwellimomwi mahsen, sapwellimomwi mahsen kan koaros, manaman, momour, kengsang kedlahs mour ieu, kin lel nan kokon koaros, oh Father Lord. A pohn saleng koaros ian me pahn rong, salengatail kan koaros, sen rong, hallelujah. Oh kamehlele dahme komw ketin mahmahsanih me mwahula at nan kuloak wet. Soahng pwukat koaros, oh Lord God, I release. We claim mehmen, oh Father Lord, me sai koluhla oh wiliakapwala sohpeiong komwi, mweidohng komwi ah mour. I claim ni mwaren Kaun Sises. Me pahn poaridi oh likweriong komwi ni mwaren Kaun Sises Krais. Kalahngankihong komwi at mwahula, kalahngankihong komwi sapwellimomwi mahsen, kalahnganki Lord Sises aht ehupene. Nan kuloak wet se kapwuriong komwi, kaping, kaspal, kalahngan ni mwaren Kaun Sises, kitail ehupene koasoia. Amen. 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 Praise the Lord.